من گوشت، دامی ربا رحمتاں جیبا، جیتی لا شریکیا، ترا دومی شریک نیستیں، تب پورا یکیا، گناہاں و خدا بشکئے، دے ڈکا ژ معافیا، بشک جمل مسلماناں، نام خاطرا ثیا، ماخو مستوا امت، ترا ثی دوست دروہیا، منا دومی عمل چنہ۔ صرف کلمہ گون پجیا، ما کدگاں گندگاں کردار، جھدگاں شعر غلطیا، مئے کڑدے شعر بھڑدا آفا، شدا چو پائے بوگیا۔ گڑا عرضی شاعرا گوشت اوڑ پھیرا داث راستیا، گوشتی دا بھڑے مرداں خدا توفی میں پاک داث ڈبلیا، لگورا مار ٹرکیں تو بھڑتو شعر وارت مختیا، عرضی گوشتگیں گالاں دیاں چیے بھڑائیا۔ لغوراں نیست ناں تعریف، مرداں بار بار جیا، ربودائی کمینہ کاں گوں بازیں دف جنائی ء، گنوخاں چے سوا استیں، سمندر پر موتی ء، شاخانی کڑ جزاں، دریا بیٹک اندیا۔ ہما کہ سالکیں مرداں سماراں سون و چاندیا، زمینا ڈیڈ رد درکا فرقیں گام گامیا، مردانی زبان یکیں لغورکاں بے زبانیا۔ ہوے کار گوں من دے بیتا، لگور وستا داں ٹگی آ، سئے مڑ اتکا گرما گوئلا سرائی آ، دوستاں شہر جنائنوک، سیمی گون پجی آ، خان ہن پارتاں بارے، من مئے عرض زاری آ، جنگی ڈک دستانے، ما انصاف کنو تئی آ۔ گڑدا نہ بستاں لشکرا بدھی، نہ گوستوں پیسوالی آ، ما گوشتا بھڑیں مرداں دیا مئے پاگ لنگی آ۔ ما گوشتہ، بھڑیں مرداں دیا مئے پاگ لنگی آ، گڑدا پیرا لشکرا کشتو کسف داث راستی آ، گوشتی مئے مردے کشت زورا خاں ترا شہرے جنگی آ، لاش دے لشکرا کشتو درا اچل تپٹی آ، ہما شہر دے جھدو داثیں پدا وجہ تے گیری آ، نداث شاعر انصاف لو لو دھیں لگاڑی آ، ہورا کلرا گوڑتا شدر شہر پائے پوکی آ، ہمرگیں ٹگ و دو نمبر من ایثاں استمانی آ، دروغ ء ٹوٹلی سواراں، ہشاراں وت گلائی آ، انصاف شاہر ء ناث ء فرق نیستیں ہمشی آ، پدا من بیتگاں بیمار۔ نیوزاں دیستہ گیری آ، شدو زرے کھدیں حقل پوش، کل مچ پجی آ، گوشتوں دا قرض شاہر ء دیتاں دیاں زراں مساری آ، زوان لشکر ء داثہ ترا دوناں بھڑائی آ۔ پدا چمگل کھدے جہلا آخیر گوں رند گھوئی آ، خدا و جاہلاں پجی گوں اکر بے زبانی آ، مئے کار دے کھدے ربا وھدی گوں مہربانی آ، موی بے زبان دوستاں مخاں ایمان زیانی آ، اگر شوئے دستا نوی کارے تا جوابا دت صفائی آ، دروغا بند زبانا کاں پدا دے لچکائی آ، ہمے مڑ بے ضمیرے ناں ورو پائے بوگی آ، ہماہی آ نسل نیستیاں جھنگا رست اولی آ، او می سنگتیں مڑداں بلے شوا دو زبانی آ، سدھا انہا دے تاں ڈولا خاندانی آ، گٹیں ہیوریں درنگے تے منزل دراج گرانی آ، ایمانا مسک دسا باور لوڑ پانی آ، مسلمانی ختم بیتا رواج غیر مہذبانی آ، نماز گوں روشگا چٹیں فرضانی قضائی آ، لشکر چیٹ تو تیاریں پہ قومانی بدانی آ۔ نئے لج و غیرت و شرمیں نئے خیال سیماں درانی آ، نبی ء پیروی اشتیں کاسیں کردار کافرانی آ، سمارتا شاہراں زالکار پہ شوقا پیسوانی آ، مراد و شاد ہے بیتاں دھمال سر و نڑانی آ، سرا بل زکیرا کاں ادا پرہیزگار بی جوانی آ، تی گناہاں وخ خدا معاف کن دعا پیغامبرانی آ، مندر رمبتا جھٹے میں واہ واہ دھوانی آ، نیک بیتگاں ہوشات بار ما بست گرانی آ۔ اولا بیثگوں شوقا حرامیں پیسوانیا، جلدی توبہ ء کشتوں خوفا آں جہانیا، نہ جناں گندگیں شعراں حرام واریں جنانیا، می کل شاعراں عرض کنشوا مہربانیا، براتاں بل تعریفا فضولیں مردمانیا، حدیثاں بیان کنے ڈسے بھیرا عالمانیا، خدا آدم خدا پیدا شوقا ذکرانیا، وتی چکاں پڑھائنے قرآنا برکتانیا۔ کہ انسان بیتگاں ظالم نخاناں دیر دیہانی آ، ورغا حلمہاں کاراں پہ حق عاجزانی آ، نئے سردار نئے سرکار ہر کا ہیل مڈی آ، قومی پٹ تو ورتا منشی و سپاہی آ، شرا گم بیگیں زراں اے ملکا داہیں گیری آ، ادا اللہ بشوے روشکاں تھارے کپت دھرتی آ، وہاج سود واپارا کنگاں بے دھڑکی آ، تھاباں تہاریں قبر ء لافا روگی ایک و یکی آ، خدا و رحم طاقتاں امید است پہ گیری آ، دروغاں توبہ کش شرابا بل دزی آ، بازیناں خدا رنجیں کنگاں نارواگی آ، چاچی و نشار چٹانے ٹالائیں وکیلی آ، ابا براس دلا سیاں دا مہرو، ہما مرد آئی آ مڑ و غیرت نیاری حالا بے ضمیر سیا چماں جہل کنجوزی حیف تئی بلوچی آ دست و دست کن چری وزی گوں زال ثانیا، خدا بے غیرت نیاری، نبی سوہنا کچاریا، مسلمانی سرائے نامے کسب کل کافرانیا۔ روش قیامت سخت آستائیں دھرتیا، روش کے نیزگے جکیدا جہانا داں ہزاریا، گنہگار سالگی تڑکاں گرمیں روشتائیا، مومن گیور جکاں سارتیں عرش سائیا۔ عدالت رکڑی ایر بی خدا انصاف قاضیا، عملانی حساب بیثا نگہ کسا گوں زیادتیا، دا بلی چہرہ سخیانی سختی بی گموزیا، بخیل ربا پسند نینا حرامیں مچکا مڈیا، قارونی دنیا ندا مسکین چوریا، زکاتے نئے خیراتے نئے مہمان نوازیا، خدا ناراض چمچایاں کت گلا و کچیا۔ انسان ترس وزیر ربا مڑس عیبا پرائیا، اے الفاظ حدیثیا، میں روحا علم غیبیا، کنشا عالماں پولا مدرسہ مفتیا، خدائی رحمت و رازیں پنچ وقت نمازیا، پدو ماس قدرداراں اللہ پاک راضیا۔ مخن تکبراں دوستاں ہزاردار بنائیا، نواں انگا دلا سمجھے کسر و ماش آہیا، شیطان لعنتی بیثا ہزار داشتی کڑویا، گوشتی نمنا آدما بالکل آں پیداش مٹیا، نوتی آدما سجدہ نگیڑ حکما خدائیا، ہمودا جہنمی بیثا نی پشی رنگ سجیا، جنگ نی مسلماناں مڑغاں شب دروشیا، نمیری قیامتا پیشا اوارو انگو گیویا۔ کزیں خدا اژ مژ وردا سیدھا بارتی پائے پوکیا، اشلیں خان ہم شاعر ارزات شا آمی کرستان بیا، خدا جمل مسلماناں معاف کن رحمتا سیا، مت و گنہگاراں مئی ڈسگ اجائیا، منا حجا نصیب کن رب، اے محمد میر دھرتیا، رواں مکہ مدینہ حاجیاں گو پجیا، بیت اللہ حرم پاکا بروا سانگو خوشیا، اللہ ہر مسلماناں دیاسے حج توفیا۔ ادا امت کل کنے آمین، می درخواست قبول بیا۔